सेवालाल। जय भवानी। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय भवानी। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय सेवालाल। आज हम निर्मल जिल्हा येथ राणापूर तांडे माय छा, महेंद्र महाराज टेम्पल अधिकारी छा, प्लेस होते ती कांई कतो हम राणापूर तांडे माय छा। राणापूर नायक जी छ, नायक जी ती लेताणी जे दीक्षा गुरु मिलनेर करपत्रालु विडुदला कीदे छा। नायक साहब, ये जो आपणो एकच पीठाधिपति आपण एरिया म कतो दीक्षा गुरु प्रेम सिंग महाराज। तो ओर आज गुरु मिलन छ, ओ गुरु मिलनेर बारे म कांई कतो आपण कूंकाई जाणो, कूंकाई रेवणो, समाज कूंकाई एकता रेवणो, ओर बारे म जरा ती संदेश देवणो केन म केरो। आपण बंजारा समाजेर दीक्षा भूमि कोतापल्ली हेच गामे माय 6 तारीखे ती लेन 15 तारीखे ताणू गुरु मिलन दिवस छ। गुरु चेलार बारे माय तो से कच, पण ई आपण दीक्षान दशा दिशा वताळेवाळो प्रेम सिंग महाराज, आपण जाताणी भळणो। हर गाम गामेर लोक गोरमाटी, ज्यादा ती ज्यादा गोरमाटी, गामे ती 100-100 एर ऊपर गोरमाटी जाताणी ये सभान आपण दिग्विजयंगा पूर्ति करणो। कसन कतो आपण गोरमाटीर एकता छ, ई एकता आपण वताळणो, ऐक्यता ती आपण आंग चालणो। एर सारू आपण गुरु, आपण हरेक प्रांतेर गोरमाटीऊन ओत गुरु कृपा दिवस, गुरु मिलन दिवसेर अवसरे ती ओत एक सभा आपण एरपाट करताणी आपणेन गोरमाटीन आंगेर दशा दिशा वताळ छ। एर सारू ज्यादा ती ज्यादा गोरमाटी से जाताणी ए गुरु कृपा दिवस, गुरु मिलन दिवसेन आपण आंग बढावणो करताणी म सेन मनवी करू छूं, विनती करू छूं। अजी महाराज, नायक साहब, अजी कांई कतो जो जो टांडेन कतो आये भी कोनी विय करपत्रालु, तो ओज येच आह्वानम केताणी, एक टांडे नाय तो से टांडे नाय केताणी से हाजर वेवणो केताणी। उन्देन जरा नायक कारभारी तार वडी ती एक मेसेज दे। हाँ। हर गामेर नायक, कारभारी, डाव, गेरिया, नसाबी, विचारी आपण लोकून सेन, ई आपण सोशल मीडिया म भी घणो चालरो छ। अन हमार भी टांडे ती हम भी सोशल मीडिया माय सेन एकज रिक्वेस्ट करां छां के तमेन पाम्फलेट न आये, तोय भी हर गामेर नायक, कारभारी, डाव तम तांडेवाळेन सेन गोळा करताणी, विचार करताणी 11 जनवरीरी कार्यक्रमेन आपण संपूर्ण रूपे ती दिग्विजयंगा पूर्ति करणो करताणी म हात जोडन विनती करूं। जय सेवालाल, जय सेवालाल।